Chanchin thak lâkkhawm a masana thupite. State giat ah Hindi lekhabu hi pawl 10 tiang a lo theilo ah simsak ding ah phalna a pe tai. Zia â ding ah North East state-te kiang ah Hindi zilsaktu dingin mi 22-te têldaw ahi tai. India ah cabinet agenda siamna ah za lak ah 70 ding vêl chu Hindi a siam ahi tai tin Union Home Minister Amit Shah in a tâklang tai. Babina Group of Companies nuai ah charitable organisation khat a um, Pamel Foundation in corporate social responsibility a pang in, tuni Mongsangei ah um BB Paul Mental Development Home ah naupangte kiang ah panpina chuam chuam a la pedok hi. BJP Khangabok Mandal in a guanggal 42 vei channa Bharatiya Janata Party kiphudaw kum tawh kisai ah, District Hospital Thoubal Khangabok Campus sukthiang tawh kisai ah, patient-te kiang ah nêk le dawn ding hawmdawna hun khat tuni in a la mang uhi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zawn a la enkhawm hitiu. North East ah state giat ah Hindi lekhabu hi pawl 10 tiang a lo theilo ah simsak ding ah phalna a pe tai. Zia â ding ah North East state-te kiang ah Hindi zilsaktu dingin mi 22-te têldaw ahi tai. India ah cabinet agenda siamna ah za lak ah 70 ding vêl chu Hindi a siam ahi tai tin Union Home Minister Amit Shah in a tâklang tai. Zia thu hi zani Home Minister chuleh Minister of Cooperation Amit Shah in mapuina ah 37 vei tinna Parliamentary Official Language Committee kichutkhawmna ah a gen ahi. Zia hun ah chun Amit Shah in ti hin a gen a, pawl 10 tiang hi zillai naupangte'n a lo theilo ah Hindi thiamsak ding ahi. Chuleh Hindi zilsak hun ah a hun uh a tam zaw piak hi ding ahi. Hindi dictionary na tiang le revise bawl thak ding ahi. Prime Minister Narendra Modi in government a etkolna ah a paumat hi official ah lâk ding ahi. Chuleh zia hi Hindi pau hi sukhausat ding ahi. I gam uh masawnsak na ding ah hin official tak ah paumal mat hi tawsot ding ahi. I gam sung ah mun chuam chuam state ah umte'n kihettuana ding ah i paumat uh hi official pau hi ding ahi. Hindi hi English thasâng ah mun zosia ah mat ding ah phasak ding ahi. Local pau i thaw uh kipat lâk thei ding dawl lâk ding ahi'n, Hindi pau hi mang thei ding i hiu tin Union Minister Amit Shah in a gen be kit hi. Babina Group of Companies nuai ah charitable organisation khat a um, Pamel Foundation in corporate social responsibility a pang in, tuni Mongsangei ah BB Paul Mental Development Home ah naupangte kiang ah panpina chuam chuam a la pedok hi. Panpina piakte chu Babina Group of Companies ah Chairman leh Managing Director Dr. Thangjam Dhabali in Home Authority-te kiang ah piakdaw ahi. Zia chu tawh kiton ah Dr. Dhabali in a genna ah chun Pamel Foundation hi Babina Group of Companies in sponsor a bawl in a bik ah taksa hoina ding, gil â ding ah leh sum le pai dinmun ah haksa ma ma naupangte zilna ding, kietsakna ding leh kitaisikna lam ah panpha ding ahi. Zia gual ah hin panpina piak hi ding ah pan a la kila ahi tin a gen be kit hi. ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ foundation ꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯠꯊꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ, mentally, physically, economically ꯈꯔ ꯁꯣꯠꯊꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ educationꯗ, health careꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ activities, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ social activities, cultural activities, sporting events, academic activities like conference, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ foundation ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯝ contribution ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ꯫ BJP Khangabok Mandal in a guanggal 42 vei channa Bharatiya Janata Party kiphudaw kum tawh kisai ah District Hospital Thoubal Khangabok Campus sukthiang tawh kisai ah patient-te kiang ah nêk le dawn ding hawmdawna hun khat tuni in a la mang ui. Zia hun ah chun District Hospital Thoubal ah Medical Superintendent CH Memcha, BJP Manipur Pradesh ah General Secretary L Diben, General Secretary Thoubal District in-charge K Inaocha Devi te tawh BJP Khangabok Mandal ah karyakarta ten le uap uh ahi. Zia chu tawh kiton ah, tuchung State Assembly kitelpina ah Khangabok Mandal, Khangabok Assembly Constituency ah BJP ah ding Menjor Mangang in a gen a, zia hun kimang hi BJP in 42 vei channa kiphudaw tawh kiton ah a hung tung ding Dr. BR Ambedkar pianchanpha ni tiang chan ah kimang ding ahi. BJP in centre bep hilo in Manipur a le a ni vei channa tiang hi mipite thahatna zal ahi tin a gen be kit hi. ꯀꯨꯟꯅꯤꯊꯣꯏꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛ ꯃꯟꯗꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯁꯤꯗ ꯃꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯃꯍꯤꯛ ꯃꯇꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯉꯕꯣꯛ ꯃꯟꯗꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯖꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Imphal Municipal Corporation, IMC, hi kum 5 term a tintâk ziak ah Manipur sorkar in MAHUD Department a pat order khat ah corporation dissolve a bawl uh chu kitêlna a um masangsia, corporation lui Mayor L Lokeshwar chu caretaker mayor dingin koi ahi. Zia chungchâng thu ahin MAHUD Department ah Deputy Secretary a pat order khat dungzui in Mayor lui chu caretaker mayor ding ah koi ahi ta, ahi tawh kiton ah, a la umsa standing committee na tiang le sukhin kit ahi tai. Ahinla caretaker mayor leh standing committee ten financial power vang mat phal hilo ding ahi. Corporation dik tak leh normal tak ah etkai ding bep ahi tin order chun a tâklang hi. Food Safety Act in a la chiapi nasa ma ma Sana Leibak Dew Drop Packaged Drinking Water a sui pan tau. Sana Leibak Dew Drop a la pudoktu Kwakeithel Thounaojam Leikai MS Vikram Sharma Enterprises nuai ah Food Safety Administration, FSA, Imphal East in action la ding ahi tin FSA Imphal West ah Designated Officer Tekcham Brojendro in a gen hi. Zani market a pat matdaw a um litre 20 packaged drinking water jarte Lamphel ah Medical Directorate a um Food Safety Administration Cell Office ah pawdok in, Tekcham Brojendro in a gen a, Sana Leibak Dew Drop Packaged Drinking Water pawdoktu MS Vikram Sharma Enterprises in kum 2021 kum ah Food Safety and Standard Authority of Manipur Imphal East a pat registration certificate khat piak a la hi. Zia certificate chu market ah kimu nêk le dawn dingte bep retail ah zuak theina ding bep ahi. Ahinla zani leh tuni vel in Food Safety Standard Authority of Manipur Imphal West in a piak certificate chu chawi in litre 20 ding vel packaged drinking water jarte chu market ah a zuak ui ti thu het ahi zaw, het ahi zaw nung in a chun a pet pet in Food Safety Officer panna market inspection a bawlnau ah chun Sana Leibak Dew Drop packaged drinking water jar a pat matdaw a la hi. MS Vikram Sharma Enterprises in a piak certificate hin packaged drinking water puakdaw ding phalna piak ahi puai. Zia hi rules and regulation khêl lam thil ahi. Packaged drinking water puakdaw ding a tiu ahin Bureau of Indian Standard in a piak ISI mark pang ding ahi. Ahinla zia packaged drinking water hi chu ISI mark panglo ahi. Chuleh zia packaged drinking water hi tap water ahiloleh PHED in supply a bawl tui hilo ahi. Ama in mun a um bore water a pat tui a la la ahi. Leinuai a pat tui kila ah business bawl ka i ti ahi chun Central Groundwater Authority a pat ni khat ah tui bangzat lâk thei ding a hem ti hi phalna lâk ngai ahi. Zia gual chu ahi tâk leh MS Vikram Sharma Enterprises a pat hin chu mu ding khatcha umlo ahi. Ziak ah chun ama chung ah hin dan tawh kituak ah action kila ding ahi tin Tekcham Brojendro in a gen be kit hi. ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ one of the most ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ source of waterꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ, ꯀꯅꯥ Food Safety Authority of Indiaꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ package ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ, departmentꯅ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ aware ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ, ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ departmentꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ Food Safety and Standard Authority of Manipur as well as Imphal Westꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Thoubal District hopsung ah um HIV positive meithai 22-te kiang in a masapen dingin Chief Minister Widow Pension Scheme card a pat zani khan District Administration Thoubal in a la hawmdok tai. Thoubal DC Conference Hall ah hun a matnau ah chun Thoubal DC Ahanthem Subhas in pension cardte chu beneficiaryte kiang ah a la hawmdok tai. Kum 2021 November tarik 2 ah a la kipan Chief Minister Widow Pension Scheme hi taksa chau ma ma bikte kiang in chêng 72,000 nuai a pat meithaite kiang ah chêng 10,000 chiat piak ding ahi. Zia pension nuai a pat hin tha khat ah chêng 500 500 chiat beneficiaryte kiang ah musak ding ahi. Ahinla meithai HIV positivete â dingin kum 18 ting tate kiang ah pension scheme hinle hawpkhawm ding ahi tin thu het ahi. All Assam Manipur Youth Association ah Chief Advisor Kundan Khetrimayum etkaina ah mi kua in a siam team khat Keisampat Keisam Leikai ah um Indigenous Peoples Association of Kangleipak office ah lamtuana khat a la nei ui. Zia thu tawh kisai ah AAMYA ah Chief Advisor Kundan in a gen a, tuchung Southern Angami People Organisation, SAPO in indefinite bandh a bawl Assam ah counter bandh chu Nagaland huap sung ah kibawl hilo ahi. SAPOte dona kibawl ahi. Counter bandh hun ah chun thil kilawmlo khatcha bawl ahi puai. Ahinla mipite lifeline hi chu National Highway khâkpiak hi chu bangsiat um tak thil ahi. Zia gual thil hi bawl kit talo ding ahi ti hetsakna nei hi. A chutiloleh mun chuam chuam a pat bawl thei thei kibawl ding ahi tin SAPOte in ten a hil ahi. Tak ah chun a sia a pha a pawt zosia chu Nagaland sorkar leh SAPO in mawla kipuak ding uh ahi tin Kundan Khetrimayum in a gen hi. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ, ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯤꯜꯗꯨꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ tension ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ feelingꯁꯦ ꯐꯥꯎꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Mutual tolerance ꯈꯔ ꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯗꯒꯤ sense of belonging ꯈꯔ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ, spirit of coexistence ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤꯀꯣ, North East ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ communityꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯊꯨꯡꯉꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯨꯡꯉꯣꯏ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯊꯨꯡꯉꯣꯏ, ꯂꯣꯏ ꯂꯨꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯁꯛ꯫ Zia chun a uaptu Indigenous People Association of Kangleipak ah President Khetrimayum Somorendro in a gen be kitna ah chun, India ah state zosia hi kihepi tak leh kilungsiat tak ah umkhawm ding lunggel nei hi poimaw ahi. Ahinla a changchang leh zia gual thil doi umlo kibawl sek ti hi bangsiat um ma ma khat ahi. Zia gual thil bawl kit tâk lona dingin ei u â ding leh mipite â ding na tiang ah thilpha hi ding ahi tin IPAK ah President Somorendro in a gen be kit hi. Bishnupur District Police team khat in zani Gothil Road Pholjang Bazar ah pat kani kg 1 leh gram 440 tawh mi khat mat in a um hi. Police a pat thu het dan in district ah OC K Subhash Chandra in etkaina nuai team khat in zani Pholjang Bazar ah chia suk chia tote frisking leh check a bawlnau ah mi khat a pat drug tawh matkhawm ahi. Mada um chu Chandel District ah Chakpikarong Tolbung a pat Ngamkhopau kum 28 ahi. Mada umpa chu dan tawh kituak ah action lâk hi dingin Moirang Police Station ah piak ahi, piakdaw ahi. Kumbi Municipal Council Ward number 1 huap sung ah um Kumbi Uchal Makhung Hiyai Imagi Nauna Shaba Harauthil Community Hall Kumbi AC ah MLA S Premchandra in a poimawteu etthâkna nei zaw in honna nei in mipite khut in piakdawna le nei ngal ahi. Community Hall honna tawh hun ah chun Kumbi AC ah MLA S Premchandra, MLA lui S Bira, BJP Kumbi Mandal ah General Secretary W Opendro chuleh Kumbi Municipal Council ah Vice Chairman lui L Babita Leima panna in mêlhet thei tampite'n le uap uh ahi. Hondaw ah um tawh kisai ah MLA S Premchandra in a gen a, election masang ah ka la gente haw kha nasep ah tâklatna ah kihongdok ahi. MLA lui in a la sep bangkhaite haw JAC sung ah masawnna dingte zosia hi khatcha taisan lo ah zaw ding gua ka hi. Assembly constituency ah hin khantona nasepna lam ah hin kei ate, kei mite tilo ah khenchuam umlo ah bawl ding ka hi tin MLA in a gen be kit hi. ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯤꯚꯔ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯒꯥ ꯔꯤꯚꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ consume ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗ depend ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯕ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ irrigationꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, agricultureꯒꯤ factorꯗ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ government ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ leader ꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ instruction ꯄꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ farmer ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯄ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ leader ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ instruction ꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯜꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯊꯣꯡ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Principal in charge thumal hi Manipur ah ei thaimangpik ta un, regular principal koi ding i ut lo uh ahi chun vice principal zawk ei koipik un tin Democratic Students Alliance of Manipur, DESAM ah President Leisangthem Lamyanba in thu lahuamtute kiang in a taklang hi. Imphal Kwakeithel ah um organization-te office mun ah Leisangthem Lamyanba in a genna vaihawmtuten UGC 2018 chepi ahi tai a ti vang un UGC 2018 ten a chepinau ahin principal in charge kiti post hi tuni tiang ah thaimang zo lo ahi. Bang zia ka hiam principal in charge koi ngal ah 7 pay pikna ahin i gam vaihawmtuten a thawn ah kipegual ahi. tilo thei pawnau. Zia thu tawh kisai ahin gam sorkar le department ah a kisaipitute kiang ahin bangzat vei hiam le a la kigen khakna le a um hi. Ahinla tuni tiang ahin a tak a su lo uh hi bangsit umtak khat ahi. Tuchung mun chuamchuam ah college pangate apat principal in charge a hung koinau order chu a petpet ah a nungzut kit ding uh ahi. Zia ka chun principal um lona college khenkhat ah principal in charge thasang ah regular principal zawk ah dakkal 100 sung ah a um theina ding ah pan ei lakpik un tin DESAM ah President Leisangthem Lamyanba in a taklang kit hi. ꯍꯧꯈꯤꯕ March ꯀꯤ ꯇꯥꯡ 31, 2022 ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ order ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ college ꯃꯉꯥꯒꯤ principal in charge ꯍꯥꯄꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯃꯁꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ principal in charge ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ principal in charge ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ post ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ UGC 2018 ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ college ꯀꯤ principal ꯑꯃꯗꯤ professor ꯒꯁꯦ grade ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ in charge ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ vice principal ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯅ vice principal ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ, ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ principal in charge, principal in charge, principal in charge ꯅ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ principal in charge ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯆꯍꯤ 23 principal in charge ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ record ꯆꯟꯕ ꯌꯥꯔꯛꯑꯅꯦꯕ꯫ Henglep Assembly Constituency ah MLA Letzamang Haokip in zani khan ama constituency huap sung ah um khenkhatte etthakna nei in Loktak project area ah huamte kiang ah panpina a lapi hi. Churachandpur district ah DC Pawan Yadav chuleh Kangvai ah SDO Mangte Jonathan Kom panna tawh kegawm in MLA Letzamang Haokip in a genna sum leh pai ah panpina piak hi Chief Minister N. Biren etkaina nuai ah mi zosia phatchuamna ding le haksatna tuak bikte dopsang le kibang tak ah umkhawm theina ding ah kiguanggal ahi. Zia gual ah sum leh pai ah panpina kipete hi meithaite, gual ban lote leh BPL nuai ah umte kiang ah le piak hi sukzop hi kit ding ahi. Zia bep hi hilo in, zia gual ah i gam vaihawmtuten hun lemchang mu theina ding ahin, lekha poimawte haw sukfel hita ding ahi tin Letzamang Haokip in mipite kiang ah appeal a bawl hi. A vel ah thupite. North East state-te ah Hindi lekhabu hi pawl 10 tiang a lo theilo ah simsak ding ah phalna a pe tai. Zia a ding ah North East state-te kiang ah Hindi zilsaktu dingin mi 22 te teldaw ahi tai. India ah cabinet agenda siamna ah 100 lak ah 70 ding vel chu Hindi a siam ahi tai tin Union Home Minister Amit Shah in a taklang tai. Babina Group of Companies nuai ah charitable organisation khat a um Pamel Foundation in corporate social responsibility a pang in tuni Monsanggei a um BB Paul Mental Development Home ah naupangte kiang ah panpina chuamchuam a la pedok hi. BJP Khangabok Mandal in a guanggal 42 vei channa Bharatiya Janata Party kiphudaw kum tawh kisai ah District Hospital Thoubal Khangabok campus sukthinna tawh kisai ah patient-te kiang ah nek le dawn ding hawmdawna hun khat tuni a la mang uh ahi. Tuni a ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.